Boriya makeup ibida. Tanitka amar supak kai boriya makeup isul le. বঢ়িয়া মানে, মজা লাগিছে মানে। Pura mane strong pibidang. Tani do strong ai. Aro tani hing strong bonai bidang. Bonai bidang. Good morning everyone. Appun 0.1. Silo rokompé ako gíla gídag, silo ngo Silapatharko gídagko. Silapathar rokom ikolo gídag. Ako kinu aiko rokom ikolo gídag, thumbnail dém kala silo ngo final dubbing no adém gíla gídag. Final dubbing ikokolo. Pankaj babo ika studio bo. Pankaj Don Studio. So guys, appun kala to. So, final dubbing iyé sí. Bolai, ansi dé, lendar ansi da. O, kala dutoka, aro silo kapon dress ko bol. Lalu to, kapéna gésél. Ukum dokké duglen la gíla gídag, aro tenjar pansí gídag dé. Kengge pansí bo. Karon train no gípanam madam pila rokompé gídang na. Kengge pansí da. Camera ngamai kakap lang aipé. Finally guys, train sopé pungéla tedla dung. Supag film telam putago aro séhin gídag békésin silo dung. Nama odokké sister anyi dé. Bare namna kal nung. Gíte lage kal luto kapéna aro bolok pungéla dubbing sabbingém ila kabai ko. Aro hai bito. Finally guys, train sokké gítagbong. Just supag gímota. Aro sé, aya. So silo final dubbing kokolo gídag pura excited. Aro beya poi kom kala dutoka. Silapathar main station sé. Dé babai kan studio arang so dung. Aro sé ngolukké kai bíhin, bíkkéhin album adokung, aro bíhin idé gan mola dung. Katok studio arang so, ngonyi kan tedla dung hupag. Kala dutok appíngé, dubbing sorry, aro kapolai. Ayo, mot. Odok kopa. জুবিনদা হ'ব নোৱাৰিলোঁ। জুবিনদা হ'ব নোৱাৰিলোঁ। হা, গাইজ, mola mola mola। ডাবিং কমপ্লিট। Odok, tedla dung. Aro bí, silo bíkké dung. Kapé tedla dung. No kapé tetto tenma. No sék teyo, tetto ten. Ayo te. Élé katok. Gan do ami dokko nokkéré. Ek thangko hewali, wala. Ayo luto. Luli ma, kata. Lusuto. Lubika, ubang, ma. Bí silo guide ikolo gídung. Bíkkéhin lenyé, aro ngokto 25 tarikot ahibo, appun toyala dutok. Aro mane, complete-ei kam, aro supag just editing iyé kula, upload tokunam débo. Appuné, aro video sém odolopé kala dutoka. Finally guys, ngolu studio olokké gílenla daku ukum gísangkupé émna lendungku aro yumépé gísa lagi kum station dopé gílenla daku aro ka ngolukké lamkolé. Mising kai, makeup artist, lamkolé gíla gídag, belum sini suka angin suboy, betil suboy, katok. Bazar lamba lamba sok gíla gídag, gítíla gídag. Katoka. Silapathar bazar. Bélé main road dé dung, odokké sé rekdung osé bazar é. Pura mane all totally sé bazar ong line line pé. Puari. Katok. Gítíl gídagkung. Finally guys, gílenna gékula so train toyaté la so fuska dopoyé. Ngolu katok idé anise. Raikon anise. No. So finally ngolu supag station sopé gípítakung. Letilok gílenna gítakung. Odokké sé ngolukké makeup artist kai. Kangkinna, asa kangkinna dung pampé appíngé. Kangkinna bara jogo. Kilo dress anu gétag. Longo anu dress gétag kai. Gétag kai. Kilo ako, kampo yakana galug sudag. Galug sudag. Aro minggo sé yakana suma géra. Moza nako, ako namuro da indu ta. Pura handsome. Silo indu anjo gamda aro. Oga kume raja itu bola bonai diu no. Hosake buk okar sase bilak. Ogame kai kila durako maje maje. Baru thik ase. Ngokké anu gan so pura appíngé support biyé pam nakha ta gai. Aro sék séko mane Zumi tai ké channel W ye appíngé subscribe la leto ka. Yes. Appíngé. Aro jikunu album shooting panam pimílo, bím contact la. Makeup artist. Boriya makeup ibida. Tanitka amar supak kai boriya makeup isul le. বঢ়িয়া মানে। মজা লাগিছে মানে। Pura mane strong pibidang. Tani do strong ai. Aro tani hing strong bonai bidang. Bonai bidang. Mane tani dok loi kapa padang na. No kai keison dokko mane no makeup artist? 10 বছৰ হৈ গ'ল বাৰু। অ', 10 বছৰমান হৈ গ'ল। Makeup age gére na mane? Ngo film hin 10 bosor. Muka film baru adin ko jega jega ajjo lentí tag, video lentí tag. Kabe gai du papung ei. Bíkké tu, bík action pura kapa da dé. Ngo kalek sudako action ém na. Baru thik ase, aro sinai dak baru. Luyuma, luyuma dé. Luyuma. Sémpé, aro léko da ríksukup lage. Silo bíng oi ngo apin kanggela dobotagai. Thank you. Dé. So, appíngé silokké video sém kapékatasi, like, comment, share, aro subscribe bilang, aro Deep 0.1 channel sém appíngé lomna subscribe toka, anu video pangorkunam légang. Next video do ríksulang pé. Bye.